باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت ہی واجب الاحترام دوستو، بزرگو، عزیز ساتھی، مہمانان گرامی، میں ناچیز صابر حسین بیدار دے طرفوں سلام دا نذرانہ قبول تھیوے۔ اور سب توں پہلے میں اپݨے وݙے بھائی عبدالرزاق زید صاحب کوں مبارکباد ݙیساں اور بے حد مشکور ہاں نذر فرید بودلہ صاحب دا کہ انہاں نے میکوں ایں قابل سمجھا۔ شعر تہاݙے ناں کہ سبھے سوچاں تے خواباں دی کہاݨی راہ تے رکھ آیاں۔ جو سمجھ آویسی میرے لفظیں دے نال تھیوݨے۔ سبھے سوچاں تے خواباں دی کہاݨی راہ تے رکھ آیاں، او جݙاں لنگھسی سمجھ ویسی نشانی راہ تے رکھ آیاں۔ مہربانی سر۔ مہربانی سر۔ کہ سبھے سوچاں تے خواباں دی کہاݨی راہ تے رکھ آیاں، او جݙاں لنگھسی سمجھ ویسی نشانی راہ تے رکھ آیاں۔ بیدار اے ڳالھ مشکل ہے متاں کوئی سوچ سوچے ہا، ٻڈھیپا سر تے چئی آیاں، جوانی راہ تے رکھ آیاں۔ کہ تیں میکوں اپݨے قابل سمجھا کینی۔ عبدالرزاق زید سئیں، تیں میکوں اپݨے قابل سمجھا کینی، میں تاں تیکوں اپݨا یار سمجھ ٻیٹھاں۔ کیا بات ہے۔ تیں میکوں اپݨے قابل سمجھا کینی، میں تاں تیکوں اپݨا یار سمجھ ٻیٹھاں۔ تیݙے پیار اچ میں اینجھا پاڳل تھیاں، میں تاں منگل کوں اتوار سمجھ ٻیٹھاں۔ کیا بات ہے۔ کہ میݙا اینجھا چیتا رلیا ہے دلبر، میݙا اینجھا چیتا رلیا ہے دلبر، میں مندری کوں ہار سمجھ ٻیٹھاں۔ کہ میں سمجھے تیں میکوں سمجھا ہوسی، میں سمجھے تیں میکوں سمجھا ہوسی، میں اڄائی تیکوں سمجھدار سمجھ ٻیٹھاں۔ کہ میکوں کیا پتہ توں یار اتھائیں ہاویں، میکوں کیا پتہ توں یار اتھائیں ہاویں، میں ول تیکوں ٻاہر سمجھ ٻیٹھاں۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ مقطع سئیں دے ناویں کہ میکوں کیا پتہ توں نندر اچ ہوسیں، میکوں کیا پتہ توں نندر اچ ہوسیں، میں ول تیکوں بیدار سمجھ ٻیٹھاں۔ کیا بات۔